ሰላምታ ዘነግህ በግዕዝ። ሰላም ለኪ ማርያም ድንግል ዘመዓዛ አፉኪ ኮል እንተ ትጼንዊ በገዳም ወሐቅል ወልታ ረድኤትየ በውስተ ቀትል። ሰላም ለኪ ተስፋ ባዕድ አልብየ ዘእንበሌኪ ምክሕየ በሊ ኢመንኖ በልኒ ገብርየ ገብርየ ዘተሣየጥኩከ በንዋይየ። ሰላም ለኪ አትሮንሰ ሰሎሞን አንቲ ለሐና ባሕርያ ንግሥታት 60 ወዕቁባት 80 ውዳሴኪ እንዘ ይገንያ። ሰላም ለኪ አመ ይከውን ድኅረ ለተበቅሎ ወፍዳ ወአመ ኢታድኅን እም ዘወለደት ወልዳ ባልሕኒ እሞተ ዕዳ። ሰላም ለኪ በከመ ልማድኪ በሊ ኀበ ወልድኪ ከሃሊ ኦ ርኅሩኅ ኢተበቃሊ ያጠፍኦኑ ለሥሉስ ሐሊ ኪነተከ ዘትካት ሐሊ። ስብሐት ለከ ከመ ንንግር ኵሎ ስብሐቲከ በአናቅጺሃ ለጽዮን ማኅደረ ብዙኅ ሰላም ዘአንቃህከነ እምነ ንዋም ኢየሱስ ወልደ ማርያም። ስብሐት ለከ ላዕለ ጻድቃን ወኃጥኣን ብርሃነ ጸጋ ምውቅ ዘታሠርቅ ለነ እምነ ምሥራቅ ኢየሱስ ፀሐየ ጽድቅ። ስብሐት ለከ ለዘመጠነዝ ገበርከ ላዕሌሆሙ ፍድፍድና ጸጋ ወሀብት ፈደዩከ እፎ እኪተ ህየንተ ሠናይት ኢየሱስ ንጉሠ ስብሐት። ስብሐት ለከ ኢየሱስ ሕሙይ በእንቲአነ ኢየሱስ ሙቁሕ እንተ አቀሙከ ውስተ ዐውደ ፍትሕ ጊዜ ኮነ ጎሐ ጽባሕ። ስብሐት ለከ ከመ የዋህ በግዕ ወከመ ላህም መግዝእ መሥዋዕተ መድኃኒት ትኩን ለቤዝዎ ሰብእ ዘአልብከ ጽልሑት ግብእ። ስብሐት ለከ እምልብነ አግሕሥ እግዚኦ ነገረ ጸላኢ መስሕት ዘአግሐሥከ ለነ ጽልመተ ሌሊት ኢየሱስ ብርሃነ ሕይወት። ስብሐት ለከ አኰቴተ ስብሐት ወትረ ለመንግሥትከ ስቡሕ ጊዜ እምንዋም ንነቅህ ወናቀርብ ለከ በቃለ ክላሕ ወንፌኑ ስብሐተ ዘነግህ። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ማኅያነ ክልኤ አእምሮ ለብርሃን በነግህ ዘፈጠሮ ቃልክሙ በተናግሮ። ስብሐት ለክሙ እምነ ብርሃን ብርሃነ መጠነ አሐቲ ሥርናይ እለ አልበስክሙ ነገሥተ ሰማይ ለወርኅ ወለፀሐይ። ስብሐት ለክሙ ሰዓተ ሌሊት ሥላሴ ዘወሰንክሙ በጎሕ ወዘአክበርክሙ በጸዳል ብሩህ ፀሐየ እምነ ወርኅ። ስብሐት ለክሙ ኀበ ርኅራኄክሙ በዝኀ ወኀበ አልቦቱ መስፈርት እለ ትሰመዩ በስመ ብእሲት ሥላሴ ዕደወ ምሕረት። ስብሐት ለክሙ ከመ ኅብረ ለይ ሥጋየ እመ በኃጢአት ቄሐ ኀዘን ብየ አምጣነ በዝኀ ሥላሴ ዘዮም ወዘአሜሃ በጽባሕ ሀቡኒ ፍሥሐ። ዘ3 ሰዓት። ሰላም ለኪ ማርያም ርግብ ሰማያዊት ወንስር መንፈሳዊት። ሰላም ለኪ ሥምረተ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ መላኪ እምትካት ዘኀረየኪ ጊዜ ጸልዮትኪ በጽሐ ከመ ኢይሙት ገብርኪ ቅድሜሁ ስግዲ ወአሰብርኪ ዘታዘክሪዮ እምጻማ ንግደትኪ፣ ርግብየ የዋሂት ለየዋህ ወልድኪ። ስብሐት ለከ። እኤምኅ አእጋሪከ በጊዜ 3 ሰዓት ቅድመ ጲላጦስ ዘቆማ፣ ኢየሱስ ጠቢብ ወንጉሥ ፌማ፣ ዘአድከምከ ኃይለ መስቴማ፣ ስብሐት ለከ። እንዘ ይሰልቡ ልብሰከ ወክዳነከ ጸዓዳ፣ እንተ አልበሱከ ከለሜዳ፣ ኢየሱስ ንጉሠ ይሁዳ፣ ስብሐት ለከ። ተፈጸመ ብከ እግዚኦ ቃለ ዳዊት ንጉሥ፣ ሶበ ተካፈሉ በዕፃ ወፋርስ ልብሰከ ልብሰ ሞገስ፣ ስብሐት ለከ። ማኅበራነ አይሁድ አሜሃ አዕፅምቲከ ኈለቁ፣ ወዲበ ገጽከ ምራቀ ወረቁ፣ ላዕሌከ እንዘ ይሳለቁ፣ ስብሐት ለከ። እፎ መጦከ ዘባነከ ለጥብጣቤ መቅሠፍት መጽዕቅ፣ ገጽከኒ ተወክፈ ኀፍረተ ምራቅ፣ ዘአእሩግ ወዘደቂቅ፣ ስብሐት ለከ። አዕርግ ለነ እግዚኦ በጊዜ 3 ሰዓት፣ ዘአቅረብነ ለከ መሥዋዕተ ስብሐት፣ ከመ ሠርዑ ሐዋርያት፣ ስብሐት ለከ። ኀበ ሐዋርያት ኀብሩ በጽርሐ ጽዮን እንግልጋ፣ ዘፈኖከ ሎሙ መንፈሰ ጸጋ፣ ፈኑ ለነ እንበለ ንትጋ፣ ያኅድገነ ምግባረ ዘሥጋ። ስብሐት ለክሙ። ሥሉስ ቅዱስ ጠበብተ ሰብዓቱ ዕለት፣ አዳምሃ በሣልስት ሰዓት ዘፈጠርክሙ እንበለ ሞት፣ ስብሐት ለክሙ። ድኅረ ተፈጥሮቱ ለሰብእ በኍልቈ ዕለታት 40፣ እለ ታነድዩ ወታብዕሉ ሰብአ፣ መጽሐፍ ከመ አይድዐ፣ ስብሐት ለክሙ። ሐዋርያተ ጽርሕ ሥላሴ በጊዜ ሰዓት 3፣ በልሳን 72፣ ሥላሴክሙ ዘትከሥቱ፣ ስብሐት ለክሙ። ለጸላኤ ብርሃን ሰብእ ከመ ዘእኩይ ምግባሩ፣ እንዘ ትሬእዩ ወተአምሩ፣ ሥላሴ ዘትምሕሩ፣ ስብሐት ለክሙ። ድኅረ ስብኮ ላህም አቀመ በደብረ ኮሬብ መካን፣ ካህን አሮን ወምእመን፣ ዘመሐርክምዎ ለአሮን ካህን፣ መሐሩኒ ሥላሴ ኄራን። ዘ6 ሰዓት። ሰላም ለኪ። ማርያም ውድስት በአፈ ኵሉ ፍጥረት፣ ታቦት አንቲ ዘሙሴ ጽላት፣ ዘሕግ ወዘሥርዓት። ሰላም ለኪ። ገይበ ብሩር ጽሩይ ወምቅዳሕ ንጹሕ ሐሊብ፣ ማርያም መሶብ ዘመና ልሁብ፣ እንተ ጾርኪ ሲሳየ ሕዝብ። ሰላም ለኪ። ትርሲተ ቤቱ ሠናይ ለነቢይ ሐጌ፣ ወወለት አንቲ ዘሰሎሞን ሐርጌ፣ ማርያም ዘመነ ጽጌ። ሰላም ለኪ። እመ ቅድው በግዕ ዘቀተልዎ በግፍዕ፣ ወደብተራ ስምዕ ዘጳውሎስ ረድእ፣ ማርያም ዘመነ ፍግዕ። ሰላም ለኪ። ኦርያሬሰ ሰማይ ልብስኪ ወአሣእንኪ እብላ፣ ጽጌ ደንጐላ ቀይሕ ዘምድረ ቈላ፣ ማርያም ዘመነ ተድላ። ሰላም ለኪ። በመድበለ ማኅበር ጽፉቅ እዌድሰኪ በጻህቅ፣ ከመ ትምዐድኒ ነገራተ ጽድቅ፣ ማርያም ዘመነ ዕርቅ። ሰላም ለኪ። ተደንግሎ ሥጋ ወነፍስ ለባሕቲትኪ ኮነ፣ አመኒ ወለድኪ ሕፃነ ኢረስሐ ወኢማሰነ። ሰላም ለኪ። እሙ በሊዮ በእንቲአየ ለፍሬ ከርሥኪ እብኖዲ ላዕሌሁ ምሕረተ ኢታጐንዲ፣ ማእዘነከ ብእሲ አባዲ ቤዛ ነፍሱ ነፍስየ እፈዲ። ስብሐት ለከ። ኦ ዘተቀኖከ ኢየሱስ ጻድቅ ማእከለ ክልኤ ፈያት፣ እንዘ ኢትከውን አንተ ገባሬ እኪት፣ ከመ ትስዓር ቀኖተ ሞት። ስብሐት ለከ። እፎ ሰፋሕከ አእዳዊከ ወተሰቀልከ በዕፅ፣ ዕፅወተ ቀላያት ታርኁ አምሳለ አንቀጽ ዘሰፋሕከ በብሔረ ግብጽ። ስብሐት ለከ። ፀሐይ ብሩህ አሜሃ ጊዜ ቀትር ጸልመ፣ ወወርኅኒ ንጹሕ ተመሰለ ደመ፣ ትንቢት ከመ ቀደመ። ስብሐት ለከ። ለአብርሃም አብ ቀዳሚ ዘአስተርአይኮ ክርስቶስ ቀትረ ታሕተ ዕፀ ድርስ፣ ተሰቀልከ ከመ እቡስ። ስብሐት ለከ። ሐዘነ ማርያም እምከ ነጺረከ ለዘታፈቅሮ ሐዋርያ፣ ትቤሎ እምከ ነያ ትናዝዝ ብዝኀ ብካያ። ስብሐት ለከ። ዘሰአልከ ማየ እግዚኦ እምነ ሳምራዊት ብእሲት፣ ከመ ትፈጽም ኩሎ ነገረ ትስብእት እንዘ አንተ ማየ ሕይወት። ስብሐት ለከ። ሕጽረነ ወትረ እግዚኦ ለደቂቀ ዛቲ ማኅበር፣ በመስቀልከ መግረሬ ፀር እምድድቅ ወእምጋኔነ ቀትር ወእምኩሉ ዘይመጽእ ግብር። ስብሐት ለክሙ። ሥሉስ ቅዱስ ዕሩያነ አካል ወገጽ፣ ዘአስተርአይክሙ እንበለ ሕጸጽ ጊዜ ቀትር በታሕተ ዕፅ። ስብሐት ለክሙ። ለንግሥክሙ ሰገደ አብርሃም በርእሱ፣ ቤተ ገብርክሙ እንዘ ይብል ገሐሡ አጋእዝት ዘትሤለሱ። ስብሐት ለክሙ። በላዕለ ማርያም ድንግል ሥላሴክሙ ተረክበ፣ በዮርዳኖስ ቅድመ ወበታቦር ካዕበ፣ ወንጌል ከመ ነበበ። ስብሐት ለክሙ። ለቤተ ክርስቲያን ሥላሴ አናቅጺሃ አንትሙ፣ ሱራፌልኒ በቅዳሴሆሙ ያኤምሩ ግጻዌክሙ። ስብሐት ለክሙ። ፈጣርያነ ፀሐይ ወወርኅ አጋእዝትየ ሥላሴ ዘነጸሩክሙ ኤልያስ ወሙሴ በስብሐት ወበውዳሴ። ስብሐት ለክሙ። ጠፈረ ቤትክሙ ማይ ዘኅብሩ በረድ እንተ ነጸርዎ ኅሩያነ አንጋድ በስኢል ወበሰጊድ። ስብሐት ለክሙ። አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዝክርክሙ ሕይወት ሶበ ከናፍርየ እከሥት፣ ስመ ዚአክሙ በኩሉ ሰዓት ይስማዕ እምአፉየ ወይደንግፅ ሞት።